Ɣ-uẓlmḍ n-tgldit rad-tili tafukt ɣ-Warzazat d-Rracidiya, d-rad-ilin imdla sgganin ɣ-Rrbaṭ d-Ṭanja d-Tgmmi Tumlilt, d-rad-ilin imdla fsusnin ɣ-tsggiwin lli d-iɣaman. Astal n-tirɣi tamazdalt rad-tg 3 n-tskfal ɣ-Ifran, d-6 n-tskfal ɣ-Fas, d-9 n-tskfal ɣ-Ṭanja. Astal n-tirɣi tuna rad-tg 12 n-tskfal ɣ-Ifran, d-19 n-tskfal ɣ-Tgmmi Tumlilt, d-23 n-tskfal ɣ-Wjda d-Warzazat. Ɣ-tuẓẓumt n-tgldit rad-ilin imdla fsusnin ɣ-ssawaḥil, d-rad-truɣ tafukt ɣ-tsggiwin lli d-iɣaman. Astal n-tirɣi tamazdalt rad-tg 8 n-tskfal ɣ-Tarudant, d-13 ɣ-Ṭaṭa, d-15 ɣ-Zagura. Astal n-tirɣi tuna rad-tg 23 ɣ-Lɛyun, d-24 n-tskfal ɣ-Tarudant d-Ṭaṭa, d-27 ɣ-Gulmim d-Ẓẓag. Ɣ-iffus n-tgldit rad-ilin imdla fsusnin ɣ-Bujdur d-Daxla, d-rad-truɣ tafukt ɣ-tsggiwin lli d-iɣaman. Astal n-tirɣi tamazdalt rad-tg 10 n-tskfal ɣ-Smara, d-12 ɣ-Bujdur, d-16 n-tskfal ɣ-Lgwira. Astal n-tirɣi tuna rad-tg 20 n-tskfal ɣ-Bujdur, d-26 ɣ-Daxla, d-29 n-tskfal ɣ-Wawsrd d-Lgwira. Rad-yili aḍu n-iffus ɣ-tasga n-Ṭanja, d-rad-yili aḍu fsusn ɣ-tsggiwin yaḍnin n-uẓlmḍ, d-rad-yili aḍu n-lqblt ɣ-tsggiwin n-iffus, d-rad-yili aḍu fsusn ɣ-tsggiwin lli d-iɣaman. Yili ẓil ar-immas ka, d-rad-immas imik ar-immas ɣ-yill umlil n-tuẓẓumt, d-rad-immas ar-immas jjhd ɣ-Lbuɣaz, d-rad-immas jjhd ngr Ṭanṭan d-Rrbaṭ, d-rad-immas jjhd ngr Rrbaṭ d-Ṣṣwira, d-rad-immas jjhd ar-immas gr-Ṭanṭan d-Lgwira. Ɣilad rad-kwn-ajjɣ d-wastal n-tirɣi.